Sakantina an·tangni nambegipa salamko on·chenga, pilaknan Jisuna rasong. Hai an·ching da·o dingtangmancha Gitelko mittelna, maina Gitel an·chingna janggiko on·aha. An·ching ia pandemic-ni somoioba an·chingko tom·tome rakkianina an·ching Gitelko dingtangmancha mittelna. An·ching da·o pilakan ma·sia, ia pandemic-ni somoio an·ching re·bae Gitelko olakkiram noko an·ching olakkina man·jagenchimoba, an·chingna Gitelni ka·saanichi an·ching ian dakgipa cholrangko man·enga. Uni gimin da·o an·chingni ka·sabegipa Father Sadis an·chingna Mass-ko on·enga, ia Mass-o an·ching gisik nange an·ching bakko ra·na. Uasan ong·aija an·ching ia Misa bolio an·chingni pilak nanganirangko, an·chingni pilak neng·nikanirangko an·ching Gitelona ra·bana, jedakode an·chingna Gitel bilakaniko, u·ianiko aro ka·donganiko on·gen. Uni gimin an·ching ia Misa bolio pilakan gisiko nange bakko ra·na. Pilaknan Jisuna rasong. Jisuna rasong. Git nambar 288, 288. Abo ang repingra. Haleluya. Getirko dimetirna. Haleluya. Pajoka dan irongkra. Haleluya. An·ching untrona. Haleluya. Pagipa, Degipa aro Gisik Rongtalgipani bimungo. Amen. An·chingni Gitel Jisu Kristoni ka·sara, Isolni ka·saani aro Gisik Rongtalgipani nangrimatani na·simang baksa dongchina. Aro nang· baksaba. Pilakni ka·sara ma·pa jong·ada no·abirang, an·ching gimikan an·tangni ka·tongtangtango skime dongenga. Basako an·ching chong·mote ka·sroke, gimikan gilja noko re·bae, Misa boliko bak ra·pana gita mongsongbate an·ching Jisuni be·en an·chi cha·na gita an·ching ka·sroke dongengachim, indioba an·chingna somoi ong·kuja. Uni gimin an·chingna Robibar salantian an·ching mondolini daka gita an·chingna Misa boli live oto aro noktangtango dongenba bak ra·pachina an·ching iako dakenga. Da·alni an·chingna miksongani, mondolini miksongani, uian Isolni uni an·chingna cha·ani ringaniko, alani, ka·sae jaksalni patianiko an·ching da·alo knaanggen. Hai an·ching pilakan uni gimin, ia sal somoio an·ching ia Misa bolio rongtale bak ra·pana. Chu·gimikko ra·chakna man·jaoba an·ching noktangtango donge an·ching Isolni ka·saaniko, uni an·chingna alaniko, janggini cha·aniko on·anina an·ching Isolko mittelangkuna. Bang·bata salon an·ching iarangni gimin an·ching an·tangtangko tarisogijagiparang ong·a. Aro Isolni uni an·chingna ka·sae on·aniko an·ching bebe ra·e ra·chakgija ong·naba gnang. Uarangni gimin an·ching da·o an·chingni pilak ong·anirangna, dakgiminrangna gisik ra·e an·ching Pagipa Isolo hai bi·e mol·molna. Bilaksrangbegipa Isolna aro na·simangna chongan nang·enga. Chanchiao, kattao, kamo. Angni dos, angni dos, angni dos. Unon patiam lupa, angni chongan nang·enga. Blak sangrang mutar paramo. Aro na·simangna chongan nang·enga. An·ching Isolo angna bi·chakchina anga mol·mola. Bilaksranggipa Isol an·chingna ka·sachakchina, aro an·chingni paprangko wate, jringjrotni janggiba man·na an·chingko dilangchina. Amen. Jisuna rasong. Git nambar 293, 293. Ka·sachako chingna gittin, gittin ka·sachako chingna gittin, gittin ka·sachako chingna gittin, gittin ka·sachako chingna gittin. Kristo ka·sachako chingna Kristo. Kristo ka·sachako chingna Kristo. Kristo ka·sachako chingna Kristo. Kristo ka·sachako chingna Kristo. Jubata Isol narasong, ringasaki sagrerang, rasong nangna chingahona, asapni manderangba, tomtoma unripengrangna, Ani dakgiminrangna, tomtoma pelajakrangna, Isolna kasangipana, Kristo Isolni depante, achijok mande bele. Kristo Isolni meskisa, paprangko ra·anggipa, panijakrawa songgipa, meskisa sichakgipa, asapangko ra·anggipa, Chingna kasachako, nan dakgiminrangni gite, nan rongtalsranggipa, sakgittamona asatsa, Amen, Amen, Isolni. Amen. Hai an·ching bi·na. Apa, na·an pilak namani chimik, chinga nang·oni re·ba aro na·an chingko dila. Chingni sambao dongbo, nang·ko mitelgiparang pilakni bi·ako knachakbo, chingna janggiko on·pilbo, aro nang·ni ka·sao chingko rakkibo. Nang·ni Depante chingni Gitel Jisu Kristoni bimungo chinga iako bi·a. Ua un baksa, Rongtala Gisik baksa, Isol ong·e jringjrotna tanga aro sason ka·a. Amen. Isaia katchinikgipaoniko poraiani. Gitel agana, iakai chi, na·simang ringna sikgipa sakanti re·babo, tangka grigiparang re·babo, mi misiko ra·ai cha·bo. Re·baai chu aro dutko ra·bo. Dam grian na·simang man·gen. Okkatgijagipako brena maina on·gen tangkako, nang·ni dolmahakoba? Angko knabo, angni agana gita dakbo, man·gen uno na·simang nambatgipa cha·aniko. Knabo manderang, angona re·babo, re·babo angona, man·gen uno na·simang janggiko. Dakgen anga na·simang baksa jringjrotna songrikaniko, on·gen anga na·simangna Daudna angni ku·rachakgimin pattianirangko. Isolni katta. Isolko mitelchina. Jisuna Rasong git number 321. 321. Romanrangna Rongtalgipa Paulni sea chittioniko poraiani. Kristoni ka·saaniko sawa an·chingko ekatgen? Duk ba saknaa ba a·rika ba karap ba nagandia ba kenani ba tonualma? An·chingna ka·sagipani bilchi an·ching iarang pilakon chesranga. Maina sia ba janggi ba sa·grerang ba raja ong·giparang ba ong·enggiparang ba ong·gnigiparang ba bilrang ba chua ba tu·a ba dakgimin pilakoni jeba an·chingni Gitel Jisu Kristo-o parape·gimin Isolni ka·saaniko an·chingko ekatna amjawa ine anga ka·donga. Isolni katta. Isolko mitelchina. Haleluya. Haleluya. Mande pitarichi tangjawa, indiba Isolni ku·sikoni ong·katgipa pilak kattachi tanggen. Haleluya. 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 Gitel na·simang baksa dongchina. Aro nang· baksaba. Matini sea Rongtala Nama Kattani bak. Nang·na rasong, Gitel. Jisu iako knaon, uanoni ringo sikdikdik dakgipa biapona saksan re·angkatangaha. Jinmaba iako knae, songjinmarangoni ja·achi uko ja·rikangaha. Ua ringoni ong·katoa jinma bang·ako nike uamangna duk man·chakaha. Aro uamangni sagiparangko an·sengataha. Attam ong·baahaon, sninggiparang uona re·bae aganaha. Ian mande donggijagipa biap ong·a, aro salinangaha. Jinmako watatbo, uamang songtangona re·ange an·tangtangna cha·aniko brechina. Jisu uamangna aganaha, uamang re·angna nangja. Na·simangan maiba cha·aniko on·bo. Uamang una aganchakaha, chingo pita dotbonga aro na·tok manggnina agre dongja. Ua aganaha, uarangko angona ra·babo. Ua jinmako samsio asongchina ge·etaha, unon ua pita dotbonga aro na·tok manggniko ra·e salgichi nigitoe uarangko patiaha aro ua pitako pe·man·oa uarangko an·tangni sninggiparangna on·aha aro uamang uarangko jinmana on·skaaha. Uamang okkajaskal cha·aha aro uamangni cha·spa pe·tonggiminrangoniko patchi 12 gape kolamaha. Me·chik aro bi·sarangko changija, cha·gipa me·asarara 5000mang gnangchim. Ian Isolni nama katta. Rikenggipa Dimitila. Angni ka·sara jongada noabirang, mondolio bebera·e Isolko olakkigipa pilakon na·simangko, anga nama kattani gimin uarangko an·ching knaaha ine anga na·simangko ka·donga bebera·a. Da·alni minggittam nama kattani skianio bakgni gnang. Bakgnioni baksagipade Isol an·chingna ka·sae an·tang baksa songgrigipaniko dakaha. Ia songgrigipaniara uni ka·saani chin ong·a. Uni songgrigipaniara an·ching baksa bondobos ka·aniara chonkamgijagipa ka·saaniko mesoka. Da·alo aganenga Isaiah katchinikgipani ki·tapo, na·simang baksa anga songgrigipaniko dakgen aro uan ka·saani chin. Ia ka·saani chinchi na·simang pilakkon anga sandigen, nirokgen aro na·simangna namgipa gunko on·gen. Na·simang angona re·babo, cha·aniko cha·bo, dam gri, bregija, uko cha·bo, mi misiko cha·bo, dudko aro chuko na·simangna on·enga. Nambatsranggipa cha·aniko ortoara. Dud an·chingara nambatsranggipa cha·ani ong·a. Bi·sa bakgitchak ong·aon, atchidaldalon, ma·gipani dud on·ako ba sokko cha·e an·ching dal·baroroa. Vitamin nambatsranggipa an·ching da·ororo mikkang knaenga. An·chingni aro a·gilsakoba an·chingna, an·chingni atchiani ja·mano an·chingna skienga ma·giparangna ba dud on·ani sal ine iarangko donenga. Maina vitamin nambatsranggipa Isolni ka·saanio donggipa manderang ia nambatsranggipa vitamin ba cha·aniko nambatsrange man·gen. Dudko cha·bo aro chuko ringbo. Chuara an·ching ia a·gilsako donge chu peke ringani ong·ja. Chude katchaani chin Israel jatrangna. Uni giminsa Gitel Jisu drakachuko patia. Ka·saani aro katchaani kusi ong·ani chin. Bia ka·ani alarango Israel jatrango uakon ronga. Uni gimin agana de Isaiah katchinikgipani odhai 55o, na·simang angona re·bae ia dam gri cha·aniko cha·bo ringbo. Na·simang uko cha·na man·gen. Nambatsranggipa cha·ani. Ian an·chingna Isolni chonkamgijagipa aro unconditional mamung an·chingna bi·aniko dabianiko donggijagipa ka·saaniko mesoka. Skangni chasongo golpo mingsa gnang, raja aro sakgni bi·ame cha·gipa manderangni golpoko an·ching gnang aro gnang. Iano bia aganani gnang. Ia raja saksa aganaha. Uni depanteni alamina gimikkon okamatengaha. Aro ia sakgni bi·ame cha·gipako ia raja soroko nikaha. Nikemung ka·sachake aganaha, na·simangba angni depanteni bia ka·ani alamina re·babo. Indakoba mingsa ian chinomnagen. Alao gangipa chingipako, royal family-ni dress-ko gane na·simang re·bana nanggen ine agana. Iako knae saksa bi·ame cha·gipa bilongen dake kam ka·aha, paisa chimongaha, indakoba amchakjajok. Amchakjaemung ua dress-ko sikgipachi, gana chinako sikgipachi, royal dress-ko sikgipachi re·ange aganaha. Iakae paisa, angna royal dress-ko sikatbo, anga rajani depanteni bia ka·chi re·na skenga. Ua dorji, ua royal dress-ko sikgipa agana, ia nang·ni paisarangde chu·ongja, chisna man·ja, royal dress-de bilongen dam raka. Na·a angna dita, chisna ka·jawa. Duk man·e ia saksa re·angpilaha. Rake kam ka·oba, rake kam ka·oba amchakjaha, ua royal dress-ko bi·na gita. Ua saksade gisiko chanchiaha. Anga ia royal dress-ko anga man·genma, dakpile dam raka? Man·jawa. Anga rajachin bi·ange ra·anggen. Chanchiemung ia mandede rajani nokchi re·angaha. Rajani nokchi re·angemung do·ga doktike sing·enga ua uno donggipa maibachi, chokidarchi. Anga rajako grongna man·genma ine sing·a. Man·gen, ina. Una re·ange grongo rajani mikkango ja·sku dipane uko ja·armia, na·a raja angna ka·sachakboda, angna ka·sachakboda. Anga nang·ni depanteni bia ka·ani alana sokbana skachim, dakoba anga. Anga uko sikna gita paisan dongja. Man·jawa sikna gita. Nang·ni ua gangipa chingipako angna on·boda, ine agana. Depanteko okame, ia mandena an·chingni gitcham dress, royal dress-ko on·atbo, ine agana. Aro ua re·angemung uko gane re·baaha. Ua sokbaaha. Ortoara ong·a, an·ching bilongen rake kam ka·oba Isol patijaode man·jawa, man·jawa. An·ching, maina Isolni patide bilongen dam raka. An·chingni kam ka·anide, re·adonde, an·chingde rake ka·omaiba an·ching amsokja, chansokja Isolni ka·saaniko am·na gitade. Chansokja, amsokja an·chingde jegita ka·oba. An·ching kamkode ka·enga. Ortoara mai? Isolo ka·dongani, pangchake janggi tangani. Ugipa nanggen, ugipa dongjaode an·ching man·jawa. Gitel Isol patijaode an·ching mamungkon dakna changjawa. Uni giminsa an·chingna ia golpo gita skiani gnang. An·ching gimikan Isolna re·ange uo bamode, an·ching uo bi·ode, Isol an·chingna pati chong·motgen. An·chingde re·jaesa, uo bi·jaesa, uni ka·saaniko an·ching chu·soke ma·sija. Uni giminsa an·ching uni jaksramaniko an·ching man·na, bilongen an·ching altue, altuaniko uija aro man·jaenga. Isol an·chingna chonkamgija jringjrotna ka·saa ine agana. Gitelan agana, Gitel Isolan an·chingna. Isaiah katachinikgipa odai 49 pod 15, 16-o. Uan dake an·chingna agana. Me·chik an·tangni bi·sako gualgenma? Ba uni ba·gipa dena ka·sajawama? Ma·gipa an·tangni deko gualomaiba angade na·simangko gualjawa. Indiba pangnan nang·ko gualjawa, angni jakpao nang·ni bimungko seaha. Isolni jakpao an·chingni bimungko seahana. Ortoara an·chingde Isolni taningo, Isolni sko, Isolni jako pangnan an·chingde donga. An·ching gimikan, an·ching jechi re·oba jakpako ra·e re·a. Iakode gale donangjawa an·chingde. Ei, na·a jakpa dongrikboda iano, anga re·na am·engjok, ine donangjawa. Ortoara an·chingko pangnan gualjana. Ma·gipani detangko gualnaba gnang, bi·sa bakgitchakrangko, dako Isolde gualjawa. Changsao anga retreat on·engachim songjinmachi. Iani gimin skie, Isolni ka·saani gimin aganenga, ei, me·chikmarang, na·song da·alo Isolni kattao knaenga. Na·song detangko gualbebejama, inenga. Gualja Father. Ei, ba·gimin okni detangko gualgenma, gualja. Gual chong·motja, gualja Father. Gualbebeja, gualja. Te walo tusiode. Solomon gimin aganenga, Solomonni dongmitingon me·chikma an·tangni bi·sao tusidape siatjokna, mai gualja. Tusidape siatgipa me·chikrangba donga. Dal·gipa milgiparangde tusidapode siangen danangde dra, gualjana, guala. Guala. Temenkiwa Solomonni chasongoba me·chikma saksa an·tangni bi·sao tusidape siatjokba. Ja·mano sakgni deko agana, ia angni de, ua angni de, ine bisong dakgrikenga. Solomon agana, na·song dakgrikenga. Solomonni bichal kanamba sanga ra·ba iani derangko ra·ba. Tonual ra·e den·sotemung skoko nang·na, ja·pingko on·atgen. Unosa ma·gipa chong·mot aganenga, bina on·srangbo raja, gitel bina on·srangbo. Maina deko so·otgen. Unosa Solomon ma·sia, ian me·chikan kakketgipa. Nibo, ma·giparang gualnaba gnang, dakoba Gitel aganenga Isol. Na·simangko mamung saloba gualjawa, pangnajolna ka·sagen. Na·simangni bimungrangko angni jakpao anga seman·aha. Ian Isolni, Gitelni chu·soke ka·saaniko an·ching iano gimikan ma·sija. An·ching poraia an·ching Bible-rangko. Ia maikon sea an·ching poraima, mangana ba. Chong·motgipa meaning-ko an·ching darangba ma·sija. Gitel agana, anga na·simangna jringjrotna ka·saa, aro anga na·simangna jringnan ka·sai daka. Jeremia katchinikgipa odhai 31 pod 3-o an·chingna seani gnang. Jringjrotna an·chingna ka·sana. An·ching manderangde sawana an·ching ka·sagen, segipa, jikgipa, raggiparangba, dikdiksanon ka·saa, dikdiksanon ka·saja. Maini gimin an·ching nokdangon be·enga, jringjrotna ka·sani dongja an·chingde. An·chingni ka·sanide an·chingni conditional. An·chingna, an·ching maiba pangchakanirang gnang. Na·a indakode nang·na ka·sagen, indakode ka·sajawa, indakode ka·sagen, ni parasa. Ua conditional dongesa an·chingde, an·chingni ka·sanide chu·sokgipa ong·ja. Indako da·o aganenga Isol. Na·simang baksa anga songgirike dakgen, ia songgirikaniara baikamgipa. Chasongni chasongna. An·chingni bon·gipa songgirikani ong·ja. Uni gimin, an·chingna Isol ka·sani giminsa, a·gilsak pilakkon patienga. Pilakkon patienga, divine mercy niagane an·ching. Divine providence niagane. Pilakkon a·gilsako. Gimik jontuna, an·ching mande jatnasan ong·ja. Matini sea, odhai 6, pod 24-oni 34-ona an·chingna seani gnang. Na·simang maina jajrengenga? Maiko cha·gen, maiko ringgen, maiko gangen, maiko chingen, badiao donggen an·ching jajrengenga. Da·o ia somai mitingo manderang bang·batrang jajrengenga. Baoniko cha·a man·gen, kam ka·na re·jaenga. Ong·bebea, an·ching kam ka·jaode man·jawa. Gitel iako aganenga, na·simang dake jajrengna nangja. Solomon ua dakpile uni purple gandring chindringko ching·gipako chipchip dakgipako ganengachim, sawa on·a, anga ong·jama Gitel? Ua a·palni lilirangna, pulrangna sawa on·enga, sawa mikka watenga jimenga, anga ong·jama Gitel? Salgini do·orangna, chibimani na·tokrangna, bosturangna sawa alenga, Gitel aljama? Gimikkon Gitel alenga. Gitel Isol, a·gilsakni jonturangna patiode, mandena ua bang·bate patia. Bang·bate patia, uni giminsa aganenga, na·simang jajrengna nangja gimikna. Maio da·si agana gita, uni chu·soksrange, jaksrame ka·sanio an·chingde ka·donge, pangchake janggi tangna nanggen. An·ching uni ka·sanio, jaksramanio, chu·soke patianio an·ching ka·dongjaode, bebe ra·jaode, uni patianiko man·a an·chingde, ia a·gilsako bilongen neng·gen. Uni giminsa mondoli an·ching gimikkon okamenga. An·chingna da·alo mingsa, an·ching cha·a ringaniko Gitel Isolna agana, uanani an·ching bebera·a, divine providence, uasa an·chingna alenga, cha·a ringaniko uasa on·enga an·ching ine an·ching ma·si bebea. An·chingni kam ka·anichi, an·chingni biljrimanichi, indakoba uni patiani dingtang, dingtang patiani. Patiani dingtang. Iako an·ching ma·sina nanggen. Da·alo an·chingna skiani gnang. Gitel Jisu, an·chingni a·gilsakni cha·ani baksa aro an·chingni janggini cha·ani baksa. A·gilsako cha·aniko cha·giparang sigen an·chingde. Janggini cha·aniko cha·giparang jringjrotna tanggen. Da·alo an·chingna Gitel Jisu janggini cha·aniko on·enga. An·ching knaenga da·alo. Ruti dot bonga, na·tok mang gnichi. Uko patienba mande sak 5000 me·asarangna, chu·gipa me·asarangna, dal·gimin me·asarangna on·a, bi·sarangko chanja, me·chikrangko chanja. Ortoara, chansok gamsokgijagiparangna ua alaniko daka. Ian aiao inmangipa kam. Gitel Isol an·chingna ka·sani giminsa uni Depanteni jakchi, Jisuni jakchi an·chingna janggini cha·aniko an·chingna on·a. Aiao inman kamko Jisu daka. An·ching iako an·ching poraiode an·ching Lukoba nikna man·gen aro an·ching ia gimik gospel donga. Johanni seanioba an·ching nikna man·gen. Johanni sean an·ching bia aganenga. Ia Jisu Kristo an·chingna ia aiao inmangipa kamko dakaha, janggini cha·aniko on·na oksongaha. Ortoara Eukaristianiko an·chingni jaksramanichi, ka·sanichi. Ia pita dot bonga aro na·tok mang gni sawa dongana, chon·gipa bi·sao dongana, chon·gipa bi·sasa ra·bitenga cha·nani minga. Jisuko maini gimin ja·rikenga hajal hajal manderang, pita cha·na ong·ja. Na·tok cha·na ong·ja. Ua janggini cha·ani giminsa. Uni katta, Jisuni katta ku·rang bilongen gamchata bisongna. Uni giminsa bisongde kam ka·arangko done, uari adonengko done, gimikon Jisuna re·bae chimongenga. Hajalni hajal manderang Jisu chimongenga. Salni sal, knaenga da·alo, Jisu cha·na ringnaba ua somai dongja. Uni giminsa ua ringo gadoe ka·sindikdikgipa biapchi saksan re·angachim. Uno maiba manderang uamangko nalsakda ja·rikangaia. Ja·rikangaia. Ringo gadoja maiba, sokangaia uchi. Ortoara Gitel Isolni an·chingna ka·sae jaksrame patiani dongdikgija. Dongdikgija. Uako an·ching u·ina bilongen neng·a. U·ina neng·a. An·chingni ka·saanichi ia Eukaristiako an·chingna on·ata. Ia rongtalgipa Eukaristia, rongtalgipa komuniona an·chingna, an·chingni komunionni biterang bang·pret an·chingna bang·a. Je manderangan iana gisik nanga, an·ching rongtalgipa komunionna, Eukaristiana, da·siarangna gita, an·ching da·o ia somairango an·ching baditaba jarang ong·engaha. Uni be·en aro an·chiko cha·chongmotna ringchongmotna man·jaenga. Indako mondoli an·chingna skienga, gisiko cha·na ringna gita, nama kattao knae, uo bebe ra·e, uo janggi tangna gita an·chingna skienga. Ia rongtalgipa komunionni biteara an·chingna Kristo baksa janggi tangna an·chingna dakchaka. Isol baksa, uko cha·anio cha·enga. Ia cha·ani, Eukaristia, Jisu Kristoni aiao inmani kam, pita dotbonga na·tok manggnide ian Eukaristiani giminsa mesokani. Ia Eukaristia chotchanggija manderangna, je manderang re·bae cha·oba chotchanggija cha·na man·gen ine an·chingna skiani gnang. Angni be·enko cha·gipa aro angni an·chiko ringgipa, anga uamango dongkama aro uamang ango dongkama. Johanni sea odai 6, pod 56 ong·a. Je mangan Jisu Kristoni be·enko cha·gipa uamangde Gitelo dongkama ina. Uni giminsa Gitel Jisuo nangrime janggi tanganiko mesoka. An·ching gimikan Gitel Jisuo nangrime janggi tangna skode an·ching Misa bolio an·ching bak ra·pana. Uni an·chingna jaksramaniko an·ching gisik ra·na. Unosa an·ching nangrime janggi tangna, Isol baksa tangna amode uasa an·chingna. Saobarang sing·enga, Father, angade communionko ra·na man·ja, maidake anga nangrimna man·gen Jisu baksa? Apsankon an·chingni manderang ma·sirang sing·enga. Indakba ia communiono, ia rongtalgipa Eukaristiao, suakpile patiani gnang. Suakpileni ortoara, gimiknan ia patianiko man·gen. Anga papi ong·gipaba, anga papo donggipa, anga rongtalgipa ong·gipa, anga toromi ong·gipa, gimikan apsan patianiko man·gen. Ukosa suakpile patiani agana. Ia ganchioni gimiknan Isolni jaksramani ka·saani gimiknan re·anggen, gimikchin re·anggen. Anga Father, anga Misa boli on·gipasan, angnasan ong·ja. Saobarang chanchienga, Father Misa boli on·gipasan ge·sa bang·e patiani man·gen da, ong·ja ne. Angade patiani bang·e man·jawa. Angni bebe ra·ani kri, angni u·iani kri, angni ka·saani kri, anga patiani man·gen. Na·simangni bebe ra·ani kri, na·simangni ka·saani kri, na·simang patiani man·gen. Uakosa suakpile patiani aganenga. Uni gimin an·ching mondolio darangkoba an·ching nija, jeja, ba dusi on·ja, an·ching Isolni manderang ine an·ching chanenga. Maina Gitelan iako aganenga, Gitelan iako aganenga. Uni giminsa an·chingna da·sio skiani gita, an·chingna skienga Isaia katchinikgipa. Na·simang pilakan angni chiko ringebo, angni alaniko cha·ebo, mia misiko cha·ebo, dudkoba ringebo, chukoba ringebo, maina na·simangna iano tangka gri on·enga. Jaksrame gimdon on·enga. Ian dal·gipa rajani patiani chin. Ia poraiao an·ching knaaha. Ia Eukaristia rongtal communion, Gitelni suakpile patianiko an·ching gimikan ma·sia. Johan kachin, Johanni sea Nama Kattani bakko odai 1 pod 16-o an·ching knaenga. Uni ka·saani suakaniko an·ching pilakan jaksrame ka·saanirangko on·aha. Kristo Jisuni, ua a·gilsak salgiko wate, a·gilsakona re·baaha an·ching baksa dongna gita salgi wate. Rongtal Paulni sea Philippirangna odai 2. Uni gimin ua a·gilsako salgiko wate re·baani gimin, a·gilsako dongna mande baksa dongna re·baani gimin, a·gilsak gimikan uo ja·sku dipangen. Every knee shall bow down in his name. Manderang gimikan uni bimungo ja·sku dipangen. Matchu matte matburung gimikan uni bimungo ja·sku, maina ua dal·gipa raja, patigipa raja, jaksramgipa raja re·baani gimin. Uni giminsa jensalo Jisu Kristo duk chakna re·ani sio, maibarang Jihudirang aganenga. Gitel, maina nang·na hosana, hosana ring·enga? Uamangko jrip dongchina aganbo. Jisu Kristo aganenga. Da·alde angni sal. Angni raja ong·ani, dal·gipa raja ong·ani, a·gilsakko sason ka·gipani sal. Manderangko na·a jrip dongkan aganode, bolrang, wa·arang, gimikan, ro·ongrang, uamang chrokgen angna mesa gita. Gimikan chrokgen. Maina angni sal ba. Uni giminsa an·chingna skienga, ia Eukaristiao an·chingna sokoi patiani gnang. Suakpile patiani. Bon·kamgipa an·ching knae da·alo, Matini seao, cha·spa pe·tonggiminrangoniko, pati 12 gape kolamaha. Ruti dotbonga, na·tok manggnisa. Ruti dotbonga, na·tok manggnisa an·ching. Indakoba cha·man·giminoni gitchagipako kolamode pati 12, basket 12 gapa. Ortoara Jisuni patianide suakpile dasionata gapchelchele dongenga. Manderang okkae cha·omangba, ok gape cha·omangba, aro gitchakuenga. Indakpile Jisu Kristoni patiani an·chingna. Ia patianiko man·ode an·ching gimikan Isolna ka·sapa man·gen, jaksrampa man·gen. Golpo mingsa gnang, chengo memoni golpo. Bi·ame cha·gipa saksa mande aro rajani gimin golpo. Bi·ame cha·gipa saksa mande. Ia bi·ame cha·gipa mande gilja nok sarao, mikkango, cholgugao dongenga, bi·amrongengachim. Changsao ua knaaha, da·al raja re·baenga gilja nokona bi·na gita. Uno ia bi·ame cha·gipa mande, kangalgipa mande, bilongen kusi ong·a. Raja angna dal·e ai on·gen. Manderangna mi misirang on·enga, on·ti on·ti ra·baenga. Ia raja angna maiba nokon nimo chanchienga. Aro beben raja sokbaaha bini sambaona, jak sinema, "Raja, angna dakchakboda, anga bi·ame cha·gipa kangal mande." Ia mande aiao inmanaha, raja agana, "Angna nang·ni biangko on·boda. Nang·ni biangko angna on·boda." Ia mande blongen duk man·enga. Raja mani gunani raja menga on·na nanggen. Gipin manderang madongjachim. Bi·amenga bia, attamo cha·na nanggen ba biang barangko. Uno bini jolaniko jakchi baitabaga uko man·e mabede on·atjok. Ua mi misiko man·boko on·ata rajana. Raja uko ra·ema bini jolao chipat piljok. Uno ia mande aganna, "Mai raja ia? Angni on·akode gamchatnikja. On·de on·jok, am·de am·jok, unoba gamchatnikja, dolat piljok." Ja·mano attamchibara duk man·e re·anga nokchina. Bini jolako silimenga, monako sili re·enga, nokchi re·enga. Maina rajani dakana, ka·sana muduni angna ka·saja. Jone bini jolako bele, jolako re·enga, nokchi re·enga. Chingchire niaha. Are, chingchirode, ua bini on·atgipa mi misiara sona pil·tokaha. Are, anga indake ma·siode, jola gimikon on·a dakgenchim rajana. Wa, ia rajade patichongmota biade. Bini sonako gimikon angna on·atjok. Baita baita birong mi misi dongachim, ua birong gimikan sona pil·aha. Uni gimin an·chingna skienga. An·ching jaksramode Isolna, an·ching jaksramaniko an·chingna Isol suakpile patigen. Manderang ma·sija iako. Ma·sija. Isolna on·na an·chingde gongja. Gongja. Ka·sana gongja. Indiba Isolde patienga an·ching. An·ching ia jakkamsa patiode, ua jakkamsako Isol an·ching patigen. Jakkamgni, jakkamgniko Isol patigen, aro bang·dapgen. Binide io misi, mirongsa. Isolde bina sonako on·atpila, baita dam. Iasa an·chingna da·alo mondolini skina skade Isolni patiani, uni an·ching baksa ripeng dakani, uni an·ching baksa songgigrikani, bondobos ka·ani, an·chingna patichongmotgen, patichongmota. Eukaristia an·chingna mondolini skigipa, nambatgipa patiani, uni gimin pilak an·chingni manderangkon, Kristan ripengrangkon, ia Eukaristiao bak ra·pachina ma·gipa mondoli an·ching mol·molenga. Uni gimin hai ka·sara jong abina, an·ching pilak iako gisik ra·e, da·alo an·ching Isolni ka·saaniko an·ching bi·angkuna, an·ching jajrengna nangja da·suenggita, an·ching pilak ia ong·anirangna, iarang rongtelaigen aro chakni ong·ani, indiba an·ching Isolo pangchake uo ka·donge pangnan uo ka·sae janggi tanga. Ian an·chingna nambatsranga patiani aro an·chingni janggi jokani chol, an·chingni Isolko grongna sikani cholrang ong·gen. Bilaksranggipa Isol an·chingna ka·sachakchina, aro an·ching pilak miksonganirang, nanganirang, jajrenganirang, un baksa an·ching dongna gita, hai ia rongtal boliko an·ching da·o on·angkuna. Pagipana, Degipana, Gisik Rongtalgipana rasong. Jeka chamaha, bena, Isolna ong·gen. An·ching chadenge pura ka·anchim. Hai, an·ching Pagipa Isolo bi·e mol·molchina, an·chingni pilak nanganirangna, mongsongbate an·ching Isolni ka·saaniko gisik ra·e, an·chingni nokdangrango patichina gita an·ching Isolo bi·angkuna. Jinmani aganchakani: Gitel, chingni bi·ako knachakpabo. Gitel, chingni bi·ako knachakpabo. An·chingni pope, bishoprang, fatherrang aro katekistrangna hai an·ching Gitelo bi·na, jedakode uamang an·tangtangan janggini cha·aniko cha·na aro Isolni kattako aro rongtalgipa Eukaristiako uamangni manderangna on·na pangnan gisik nanggiparang ong·gen. Gitel, chingni bi·ako knachakpabo. An·chingni songni Kristianrangna hai an·ching Gitelo bi·na, jedakode Kristo an·chingna alaniko tarisoa ine gisik ra·e, uko bak ra·pana Robibar anti an·ching gilja ka·na gisik nanggiparang ong·bagen. Gitel, chingni bi·ako knachakpabo. An·ching sakantina hai an·ching Gitelo bi·na, jedakode an·chingna Kristoni ka·saaniko gisik ra·ani, una bebegiparang ong·na an·chingko dakchakgen. Gitel, chingni bi·ako knachakpabo. Da·o ia a·gilsako cha·ani gri okrienggipa manderangna hai an·ching Gitelo bi·na, jedakode Isol uamangko dakchakgen ine ka·donge, salanti cha·aniko uamangna on·china uamang Gitelo bi·gen. Gitel, chingni bi·ako knachakbo. Janggini cha·ani gri okkrigipa pilak manderangna hai an·ching Gitelo bi·na, jedakode uamangna Isolni on·gipa cha·aniko uamang ra·chakgen aro uamangna Kristoni ka·saaniko uamang ma·sigen aro salgini alaniona Kristo uamangko rimanggen. Gitel, chingni bi·ako knachakbo. Hai, da·o baksa jrip donge an·chingni pilak miksonganirangko an·ching noktangtango dongeba an·ching Isolna pakwatangkuna. Bilaksranggipa Isol, nang·ni ka·saanichi na·a chingko pilakkon pattiaha, a·gilsak gimik tangbana, nang·ni ka·saani chinni chingna on·ani gimin. Pangnan nang·o bebe ra·e, nang·ni ka·saaniko gisik ra·e, nang·o re·bana, nang·o ka·dongna, nang·o katchae, aro ka·sae janggi tangna chingko dakchakchina. Chingni Gitel Kristoni bimungo chinga iako bi·a. Amen. Jisuna Rasong git number 350. 350. Aldugipa chingni janggiko patipa bonangni kasaorangko nangni apachingonanirang, olkanggipa chinganang nedrang, ni siksano ong·echingni katongrang. Jong-ada, no-abirang, bi·bo maikai an·chingni boliko bilaksranggipa Pagipa Isol namnike ra·chakgen. Apa Isol, chinga nang·ni tom·tomaniko on·a aro chinga na·a chingna ka·sabee bang·en on·anirangko on·a. Chingni janggi nang·ni ka·sae on·gimin ong·a. Chingni janggini songreao chingko dilbo. Chingni nang·ni ka·saanichi ia on·anirangko na·a chingna cha·anirang ong·china aro chingko nang·nina on·ani ong·china, jedakode na·a uko namnike ra·chakgen. Chingni Gitel Kristoni bimungo chinga iako bi·a. Amen. Gitel na·simang baksa dongchina. Aro nang· baksaba. Isolna gisikrangko de·dona hai. An·chingni gisikrang Isol baksa dongenga. An·chingni Gitel Isolko de·mittelna hai. Iara kraa aro kakket ong·a. O Apa, bilaksranggipa aro jringjrotni Isol, je somoi aro jeoba chinga nang·ko mittelna kraa. Na·a pilakkon dakaha, pilak chasongrang aro karirang nang·ni ge·etarangko mania. Indiba nang·ni jagringon mandeko na·a dakna namnikaha, aro pilak dakgiminrangko nirokgipa dake na·a uko donaha, jedakode chingni Gitel Jisu Kristochi nang·ni aiao inmanpilgipa u·iani aro bilna salni sal nang·ko de·mittelgen. O Gitel, pilak sa·grerang baksa chinga nang·ko rasong chaata aro katchae nang·ko mitele ring·a. O Apa, na·a rongtalsranggipa aro pilak dakgiminrang nang·ko kraen demitela. Nang·ni Depante chingni Gitel Jisu Kristochi, Gisik Rongtalgipani ka·rimpaachi na·a pilakkon tangata, rongtalata. Chasongni chasongna an·tangna rongtala jatko okamchimonga. Maikai salni nabaoni napangaona nang·ni bimungna rongtala boliko on·gen. Uni gimin, O Apa, chinga nang·ona ia ka·saanirangko ra·baa, chinga nang·o mol·mola, uni Gisikni bilchi iarangko rongtalatbo. Maikai iarang nang·ni Depante chingni Gitel Jisu Kristoni be·en aro an·chi ong·pilna man·gen. Uni ge·etachi chinga ia mitelani boliko on·a. Uko bobilani walo rutiko jako ra·e nang·ko mitele aro demitele, pe·e uni sninggiparangna on·e aganaha. Na·simang pilakan iako ra·e cha·bo. Maina ia na·simangna on·chaknasigipa angni be·en ong·a. Cha·man·o apsan dake ringchakaniko jako ra·e, nang·ko mitele aro demitele taie, uni sninggiparangna on·e aganaha. Na·simang pilakan iako ra·e ianoniko ringbo. Maina ia angni an·chini ringchakani, gital aro jringjrotgipa niamni an·chi, paprangko watanina na·simangna aro pilak manderangna rugalnasigipa angni an·chi. Angko gisik ra·kande iako dakbo. Bebera·ani tu·aniko aganprakna hai. O Apa, chingko jokatna nang·ni Depanteni sichakako, uni rasong nambegipa chakatpilako aro uni salgichi gadoangako chinga gisik ra·a, aro uni re·bapilako nichaksoa, nang·ko mitele rongtala aro tanggipa boliko chinga nang·na on·a. Nang·ni mondolini on·aniko ka·sae nion·pabo aro ra·chakbo, maina Jisuni sia chingko nang· baksa nangrimataha. Chinga uni be·en aro an·chiko ra·chakgiparang, uni Rongtala Gisik gape Kristo baksa be·ensan aro gisiksan ong·pana on·bo. Jringjrotni on·ani ine ua chingko nang·na on·kangchina, maikai Isolni Ma·gipa Metra Maria, Rongtalgipa Joseph uni segipa, watatarang aro toromna so·ota man·giparang, pilak rongtalgiparang baksa, nang·ni seokgiminrangni man·rikaniko chinga bak man·pagen, maina uamangni mol·molchakachi nang·ni dakchakako pangnan man·na chinga ka·donga. O Gitel, chinga nang·o mol·mola, ia nangrimatani boli a·gimikna tom·toma aro jokata ong·china. Ia a·gilsako nang·ni mondoliko, nang·ni nokol Papa Francis, chingni bishoprang aro pilak kamalrang, aro nang·ni Depanteni man·rikgipa jatko bebera·ao aro ka·saanio mangrakatbo. O Apa, nang·ni mikkango chadengna okamgimin nang·ni nokolrangni bi·aniko knachakbo, nang·ni pilak derangna ka·sae aro ka·sachake uamang jeo dongoba uamangko nangrimatbo. Sianggimin chingni jongada noabirang, nang·ni ka·saanio ia a·gilsakko watgipa pilakkon nang·ni songnokona rimangbo, uno nang·ni rasongko nike jringjrotna suk man·pana chinga ka·donga. Chingni Gitel Jisu Kristo, jeni jakchi pilak namako ia a·gilsakna na·a on·a. Uni bimungo, uo, un baksa, nang·na O bilaksranggipa Apa, Rongtala Gisik baksa, pilak rasong aro demitela jringjrotna ong·china. Amen. Jokatgipani ge·etako ra·e aro Isolni didiako manie an·ching mingna ka·donga. O salgio donggipa chingni Apa, nang·ni bimung rongtale ra·china, nang·ni songnok ong·bachina, salgio gita a·gilsakoba nang·ni namnika chu·sokchina, chingni salni cha·aniko da·alo chingna on·bo. Aro chingna gro nanggiparangko chingni wata gita chingni grorangko watbo. Aro chingko dakmajoaona rimangnabe, indiba namgijaoni chingko jokatbo. O Gitel, chinga mol·mola, pilak namjaoni chingko jokatbo, chingni salrango chingna tom·tomako on·bo, aro nang·ni ka·sabegipa dakchakachi paponi aro pilak tom·tomjaoni chingko jokatbo, maikai chinga salgini katchaaniko aro chingni Jokatgipa Jisu Kristoni re·baaniko nichaksona man·gen. Maina songnok, bil aro rasong, Gitel Jisu Kristo, na·a watatarangna aganaha, angni tom·tomaniko na·simangna pakwata, angni tom·tomaniko na·simangna on·a, chingni paprangko da·chanchibo, indiba nang·ni mondolini bebera·aniko nipabo, nang·ni namnika gita ua tom·tomchina aro nangrimchina ka·sapabo, na·a jringjrotna tanga aro sason ka·a. Amen. Gitelni tom·tomani jringna na·simang baksa dongchina. Aro nang· baksaba. Tom·tomani chinko on·grikna hai. Isolni mes bi·sa, a·gilsakni paprangko ra·anggipa, chingna ka·sachakbo. Isolni mes bi·sa, a·gilsakni paprangko ra·anggipa, chingna ka·sachakbo. Isolni mes bi·sa, a·gilsakni paprangko ra·anggipa, chingna tom·tomako on·bo. Ia kai Isolni mes bi·sa, ia kai a·gilsakni paprangko ra·anggipa, Gitelni alanina okamako man·giparang an·senga. O Gitel, anga nang·ko nokchakna krabaja, indiba kattasan aganaibo, unon angni janggi an·senggen. Da·o an·ching Gitel Jisu Kristoni be·en aro an·chiko an·ching an·tangtangni ka·tongo nokchake ra·chakna man·jagenchimoba, an·ching da·o noktangtango donge, an·ching Gitel Jisu Kristoko an·chingni ka·tongo nokchakna. Jisuna Rasong, jak 121. Jak 121. Gisikchi rongtalgipa communionko ra·ani. Jinma. O angni Jisu, na·a ia rongtalgipa sacramento dongchongmota ine anga bebera·a. Pilakna bateba anga nang·na ka·saa. Aro nang·ko angni ka·tongo napatna sika. Nang·ni rongtalgipa be·enko da·o ra·na man·jani gimin, nang·ni ka·saachi angni ka·tongo napbo. Dikdiksa jrip donge, Jisu nang·ni ka·tongo napaha ine chanchie, nang·ni ka·saako una aganbo, aro nang·ni nangarangna uni dakchakako bi·bo. Ka·sara Jisu, na·a re·baaha ine anga nang·ko gipaka, aro nang· baksa angni ka·tongko nangrimata, angko nang·oni jokangna saloba da·on·bo. O jringjrotni Apa, angni paprangna aro rongtalgipa mondolini nangarangna, anga Jisu Kristoni gamchatgipa an·chiko nang·na on·a. Jisuna Rasong, git number ritchabri kolgriksni, ritchabri kolgriksni, pod gni. Rongtalchakmana Jisu achichi, Kristoni achio awe. Ka·tongchakmata ona auana, nike mepatangko rongtala. Namchakma anchio, nangni enduria parira, nangni bara namen rongtalsrang chakma, susrange Jisuni anchio. Dongengamana Jisu sepamo, manchakma rongtala achichi. Na a·uchim ka·dongengamare, man·e rongtala achichi. Namchakma anchio, nangni enduria parira, nangni bara namen rongtalsrang chakma, susrange Jisuni anchio. Hai an·ching bi·na. O Gitel, nang·ni ka·sae on·gimin Eukaristiachi na·a chingna gital janggiko on·aha. Nang·ni ka·saachi chingko chelchakbo, aro jringjrotni jokataniko man·na chingko tarisobo. Chingni Gitel Kristoni bimungo chinga iako bi·a. Amen. Gitel na·simang baksa dongchina. Aro nang· baksaba. Hai sko choknoke uni patianiko ra·angkuna. Bilaksranggipa Isol, pilak saknaarangoniko na·simangko rakkichina, aro pilak namgipa on·anirangchi na·simangna jaksrame patichina. Amen. Uni kattako ua na·simangni ka·tongrango satchina, aro dongkamgipa kattachi na·simangni ka·tongrangko patichina. Amen. Nama aro namgijarangko u·isoe salgini man·rikaniona napjana kingking uni ramarangko ja·rikna na·simangna man·pachina. Amen. Bilaksranggipa Isol, Pagipa, Degipa, Gisik Rongtalgipa na·simangna patichina. Amen. Tom·tome re·angbo, boli bon·aha. Isolko mittelchina. Jisuna rasong. Git number 435, 435. Chingni salantini cha·aniko chingna on·bo, aro chingna gro nanggiparangko chinga wata gita chingni grorangko, aro chingko pranchina rimangnabe, indiba namgijako chingko jokatbo. Kasram Maria, chingni nokdangrangko chingna, angkang ian chingna bi·chakpabo aro chingna angnan bi·chakpabo saloni salam. Salam Maria, ka·sanggipa, nang· baksa, chingni sipona gitchakgipa, aro nang·ni sakgipini gitchakgipa Jisu. Rongtalgipa Maria, Isolni ma·a, chingna pranchina bi·chakbo, da·o aro chingni sengsara. Amen. Pagipana, Degipana, Rongtalgipana rasong, jekai chongmaha, dongani rosna, Amen. Isol kasram bakato. Chingna bi·chakbo. Sanchakapa. Chingna bi·chakbo.